Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Gaston Tunoa, chef de corps des pompiers de Teva i Uta, au sujet de l'exercice d'accident aéronef 2019 en reo Tahiti. Hei tā teie mahana, mai tā ʻoutou hoʻi i ʻite ihora teie mahana, nō niʻa hoʻi te manureva o te ʻati ihora, nō te tauraʻa manureva nō mea, nō Faʻaʻā. Mai tā ʻoutou hoʻi i ʻite, te fānahoraʻa ʻohipa i fānaho mai, mai te Tōmitera teitei, e tae noa atu mau feiā tūpohe auahi nō tauraʻa manureva o Faʻaʻā. ʻĀpitihia mai feiā tūpohe auahi nō te nā ʻoire tātaʻitahi e ʻati roa aʻe o Tahiti. ʻIa, ʻo mātou, ʻaore atoʻa hoʻi, ʻo te hui atoʻa i te mau feiā atoʻa nō te hō tō rātou tiʻaraʻa feiā tūpohe auahi. Nō te mea ananahi e tupu te ʻati, e mātou e fānaho te tahi mau fānahoraʻa, nō te ʻārairaʻa hoʻi te fifi e tupu ra i niʻa i te mau taʻata atoʻa. Mai tā ʻoutou hoʻi i ʻite ihora, te manureva o te topa iho nei i niʻa i te tahua manureva nō Faʻaʻā, e 132 pahi feiā rātere o te topa mai i roto i niʻa i te manureva. E niʻa i te fānahoraʻa, mai tā ʻoutou hoʻi i ʻite, i niʻa i te ʻāpī parauhia ra, e 74 feiā e faʻaruʻe mai, e 31 tō niʻa i te utaraʻa rū, e ono o te pēpē, e roto i te taʻatoʻaraʻa 21 o te manaʻo a pēpē iti, e ʻo noaʻa rahi e faʻahoʻi mai ia rātou i roto tō rātou mau ʻutuāfare. I roto i te fānahoraʻa, e toru taʻata o te rohi, a Pareʻo uta mai, e tō tātou ʻāmutu e farāni, ʻāpeʻe rātou i fare maʻi i Taʻaone. Roto tā mātou tāpura ʻohipa, mātāmua roa, nō tā mātou ʻia nehenehe e haʻamāuruuru roa i niʻa i tō tātou mau feiā tūpohe auahi, ʻia ʻārairaʻa te mau fifi, e hiʻopoʻaraʻa te mau feiā o te pēpē, ʻo te mau feiā o te pohe, ʻo te mau feiā i ʻore pēpē ʻino roa. Te reira ʻia roaʻa, ʻia noho ʻoiʻoi, i faʻaatearaʻa te mau feiā, ʻia nehenehe ia feiā tūpohe auahi e pāturu mai, pāturu mai, nō te rapaʻauraʻa ʻoiʻoiraʻa te mau feiā o te topa i roto i te ʻati. Ia mātou nei hoʻi, ia mātou e rave hoʻi mātou i tā mātou tāpura ʻohipa tae roa atu i te hopeʻa, i te mūtoʻi farāni, haere mai te mūtoʻi farāni nō te tītorotororaʻa tā rātou ʻohipa, e ʻoti, ʻo tō pā, ʻo mai te iho tā tātou i te paʻuha ture, ʻoti haere mai, haere mai rātou hiʻohiʻo, e te Tōmitera teitei, nō te fāfā te mau tāpura ʻohipa, ʻua rave maitaʻi ānei, ʻaore rā ʻaita, tē vai ānei te mau vāhi e nehenehe e tātāʻi, ʻaore rā haʻamaitaʻi roa atu. Te vāhi ʻoaʻoa rā teie mahana, pauroa ʻoaʻoa, nō te mea te tāpura ʻohipa e ravehia teie mahana, mea maitaʻi. I roto i te fānaho, nō te faʻaineineraʻa hoʻi mātou. Nō te faʻaineineraʻa hoʻi mātou, i te taʻatoʻaraʻa o feiā tūpohe auahi, i tae noa atu i tēnā ʻoire, i tēnā taiete. E ʻere ʻo te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā noa tā mātou e rave nei. Mai tā ʻoutou i ʻite ihora i niʻa i te pū mōrī ʻārahu i Fare Ute. I Gaz de Tahiti, e tae noa atu mau feiā, mau taiete atoʻa mai ia Shell Mart, e mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa. Mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, e te mau maʻi rū, e te mau fare paturaʻa rahi, e ʻo tē nehenehe e perehi, ia mātou ʻo faʻaineine atoʻa mātou nō te ʻārairaʻa i te mau fifi.